We zua ikpa pe u nda vea? Hembaor. M za a tembe kasua yô, m nenge Gbatse. A enda akondo iyol cica, kôr ishôm hen we, gbe eren geng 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 nahan. M nôngo me kôr un kpa m fatyô ga. M lu van ayem ayem me va ôr u ye. A ma tere me. Ka kwagh u m van me va ôr u, m van ayem ayem me va ôr u ye. Gbatse u ya wam ne. Gbatse u ya wam ne. A ma kasua. Ka sha kasua u sha tsaa. Ayo! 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 Gbatse, ayo! Mama, ka nyi? Mama, ka nyi? Ka nyi, mama, ka nyi? Ka nyi? Mama, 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 ka nyi? Mama, ka nyi? Mama, ka nyi? Gbatse mo do wa Ukari. Ka, a ve ne me. Ka, za nen sha kasua tsaa, pe ka i Gbatse ngu hunden la, za kôr un nen hide nen a na. Hembaor, za tese ve pe u nenge Gbatse la. Gbatse kpe kpe ga. Yo. Ki bi o wan. Yo. Ki bi o wan. Wan wam Gbatse kpe kpe ga. A gba gba angev tseegh. Kwagh môm una er un ga, kwase wam. De yô, ka ku won mba ne ga. De yô. Aba shem ne na zile. Ma ka ye no na. A kpo ne shi na do no shi. Tine. Tine. Gbatse ra kira la. Ba si ye ne. Ukari. Ukari, ka we je za. Za za za. Ukari uko wataka. Kwa kwa kwa. Kpe kpe ga. Vem nenge tram, vem nenge uma, m nenge mi vough. Kôr un nen. Kôr un nen. Ior ne mi kirete. Kar ikôr. Ka er u yila. Kôr, ior ne mi kirete. Ayo, Gbatse wam, Gbatse wam, inum ewe. Owoo, ka ana wua? Gbatse wam, aye Gbatse wam, aye Gbatse wam, Gbatse wam, inum ewe. Gbatse wam, Gbatse wam, aye Gbatse wam, Gbatse wam, inum ewe. Owoo, ka ana wua? Iornenge. Tangu ba. Aye. Iornenge. Kwa wan. Mama. No mbiange jin hua. Aye, suza. So. Suza ba. Ai, so. Aye. Kwa tuma je ne. Iornenge wea. Nje ile. Iten di kla do ga na ile do jo. Ko gba zere. Ku, ku, ku. Ka ne tia ya. Aye. Iornenge so. U va due ha mo ha nom yange a shi mata mata kwe. Aye. Ka shembe shi ka kyara. Ya shembe. Shembe aye. Ka nyi? Kya sa mo zende na ican ka nyi? Aye. Kai. Tujia ma o, ma ti. Uma ti ze. Ma yang tujia na. Ade. Sige me me dula. Kai. Iornenge, namba i kundu ne iyol yam nenge. Ile ku ku ndeve, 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 ndeve. Ka u van, u van hen wame nam, u nam kpe. U za ku u van kpe. Tangu ba. Wa u kem saa? U kem saa? Wei. Tangu ba, m sugh. Tangu ba, we u va hen mo kwagh kar u ga. Kwagh hemba u ga. Ngira na hala. Mo m fa je u va hen mo me zua a mi. Iornenge, m ungwa kwagh kpiligh mo iyol. M ungwa mer Gbatse ngu hunden. U hire mane. Gbatse wou mane. M ungwa mer Gbatse ngu hunden. Kwagh kpiligh mo iyol je. Gadia ka or i ne un tor i bee ne gaa? Ka gba hemba kpiligh. Ka akaa kpiligh iyol tseegh zile ungwan hiken ye. Ayuu, gba tihom, gba tihom, inum ewe. Oh, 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 kana ua. Gba tihom, aye, gba tihom, aye, gba tihom. Gba tihom, inum ewe. Gba tihom, gba tihom, aye, gba tihom. Gba tihom, inum ewe. Oh, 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 kana ua. Ayuu, gba tihom, gba tihom, inum ewe. Oh, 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 kana ua. Gba tihom. U kare. Va fese. Kôron taver. Va ve. Kaa, za shin u kahi. Za lu ne va fese. A va a na kya na mbi eren twer. Ka sha mi. Tar ngu van. Tar ngu van. Tar ngu van. Tar ngu van. Mayange ityô nyi je môm ga. Mayange ityô nyi je môm ga. A kaa ga. A laa ga tsô. Mba kpelan. Ashe na. Ashe na, or u hia na, nan ngu uwegh sha kwagh la. Ior nenge tsô. M kende ujinja. Tar ngu van. Ashe na kpa or u hia na, nan ngu uwegh sha kwagh la. Kpa mo kpa m hen nahan la, kape m hen je la. Kwagh gba eren nahan ga. Mo kpa kape m kaa ne. Ko hii m mbu kwagh la yô, yange se za mar la ungô na u vesen. Se kuhan a mar hii yô, Ugbatse jin jin nahan za heregh ga. Due sha ya na. Mo kpa yange m nenge a na ga. Due sha ityough ki ya. Mo kpa m nenge a na ga. Or u hia tsô kpa m nenge a na ga. M nenge a nan ga. M va a na ve. Lu a ve ga. Orvesen, m sugh u kaa ye. Sughda van. Mem sughda van. U kar a ye dedoo, ka i ker imôngo ye. Anmgbian wam u i yer Gbatse ne. A kera gema sha mi ga. Nyôr ker atehe la. Nenge. Aluer ka twer wou yô, wer. Ngu ana? U ker atehe la. Oh. Ka ana? A Gbatse ma. Gbatse wam ne? Gbatse wou ne? Gbatse yem. Tsô, me za me na nenge ga. Ior nenge. Ior nenge. M yila u kwa. Ha! Ior mban hii pe kwagh va nzughul se ve. Ior nenge. Ka ve ior mban mba kpelan tor ne ken mbatsav nahan. U ôr kwagh la, u ôr jighilii. Tar ngu van mo, akaa nga m va gande or u nengen ne yô, uma kera sarem ga, uma kera sarem ga. Uter asev ve lu la mba ne lu ga, uter asev yange ve lu la mba ne lu ga. Man u fa er ka a kperan ikpa i ande kpa. Ior nenge. Ior nenge. U kende ka jingar sha kwahar je la. Tar ngu van, se de ngi la. Kwagh la vihim kpishi, mo ungwa nger gande. M kuma ôron akaa a ityô ga. Me kuma akaa a ityô ôron yô, man me kua. Man me kua ityô mba diko. Se de ngi la nahan la. De ngi la. Nahan ku ngôm ken la. Saa na una kaa, saa lu sha. Shin a nyôr tsa lu sha je u ya ngu, ya ngi er dikpo la. Me tindi wan shin we. A u nôô kper, me za na. Ka sha mi. Me za ku. Kper la, kper la yange tar vihi va kôr. Yem u mi, er da undun ivo. Kpa u er nahan yô, nyian je me tindi mbayev keregh, da kôr va vere vere. Ka sha mi, ka sha mi, ka sha mi. We kwagh hemba u hemba ga. Ego ngwam soo. Soo, u ôr nahan tseegh kpa kudum iyol, yange u da veren. Yange u za veren kwagh u Gbatse la ga cii. We ve ken mo ga man fe ga. Nenge ka pe tar wase u Mbaduku lu. Ka pe i doo zenden zuan je ne. Ka pe tar wase u Mbaduku lu busu hi ken je ne ga. Ka u tema hi iyol nan di shon. Za hen wan gban ga. Hanma yange ka u ungwa hanma kyaa. Fe mbya kwagh i lu zan hemen hi tar wam nahan. Hanma yange ka u ungwa kyaa. Hanma yange ka u ungwa kyaa. Wan, ior tsô, ka nyi u yav ga? Nyi wan bia ye sema gwan gwan me due ma va sôr u ya wam? Mo mmen ne na, i tse u a ma. Ka nyi ku u se u peren ne mo i tse won ne jim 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 u a ya wam a? Wan, ior tsô. Di se mbu wa, tsô me fa kwagh mo er yô. Ma se, shi, kwagh mo se mbu wa ne nahan shi u lu kohol u ityua kpa. Ka bo ya wa. Ka wa mu ba di. Tsô lu yô. Ke. Sha ma. Ka sha bo me ve ne se ye. Orgen u ana a gomov a se sha a nan ga, ka nyi we nahan a? Tsua! U ve nde se sha a gomov u ya wam. Ka sha mi u a ma ka ma za, za, za kpe. Ayugh, gba tsohon, gba tsohon i num a we. Oh, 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 ka nan ngu a, gba tsohon, aye, gba tsohon, aye, gba tsohon, gba tsohon i num a we. Ayugh, gba tsohon, gba tsohon i num a we. Oh, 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 ka nan ngu a, gba tsohon, aye, gba tsohon, aye, gba tsohon, gba tsohon i num a we. Gba tsohon, gba tsohon, aye, gba tsohon. Gba tsohon i num a we. Oh, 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 ka nan ngu a. Ayugh. Kakpelan Kpa i ande, kpa ne ande, i ande, kpa ne ande, i ande, kpa ne ande, ka kpela kpa i ande, a velem i kpa ande. Ka kpela ikpa i ande, kpa ne ande, i ande. Msugh ityô yam Mbaduku cii. Nyen se hungwa a ya? Tor Baki saa ku. Nahan Tor Baki nyen saan ku yô, tor ne ngu hinya. Tor Baki ne gema lu tor u ken Mbatyough. Hegen yô, sha ieren i se Tiv yô, a kaa er ya na anmgbian Hello. Ya na anmgbian ne ne, hegen yô, ka Mbanyumagbagh. Ken Mbanyumagbagh ker la yô, ka Anbiav a due vesen ye. Anbiav. Ngwa, u Kuru Kpashi. Ya va na se se tor, va nam tor, m na ityô yam. Bai, Kuru Kpashi msugh. Msugh ityô yam Mbaduku cii. Ne ongo u vesen Kuru Kpashi ôron nahan. Yange ityough lu ken Mbatyough. Va karen ker a ityô Mbaduku cii zua ker ya kwagh na anmgbian yô. Mo m kôr ase ken Mbanyumagbagh ga. Yam je mba yila nenge wan Ter a va? Ka me ya nam nen tor. Ne kaa mo ne, ken Nyumagbagh ker, kpa Mbaadigam vande ya. Nahan yô, ka mba gishi u ve za a mi ye ga. Se kpa se de ya kwagh na anmgbian ga ga. Nahan yô, se kaa, m kaa Ankpape, mo Ankpape, ya va na mase or. Ka gishi u Ankpape ye ga. Shi ka una shi ker ga. Ankpape va na mase or. Na u vesen mo Kuru Kpashi na ityô Mbaduku. Anter a shin ka nahan ga? Ka sha mi. Sha mi. Mama, ne ungwa kwagh u lu zan hemen hen tar wase u Mbaduku ne je kpa. Mama, i shi ka nyi yere? Ka se ya er yan Gbatse, i ôr tor i na Gbatse, ve Gbatse va hunde yô, i tôô tor i na Orgogolo, er ka Orgogolo a hemen tar wase u Mbaduku ne ye. Wankpape va? Hey! Wankpama? Hey! Kpama ya na mase u lu zough mi la. Na Kuru Kpashi na ityô. Avere me. Mo ne. Ka due ken ityô i wea nenge we. Due kwagh, kwagh wan na. Ani bia bolo se na. Ande bia vurusi na. Wankpama. Ye ye. Or u zough mi ken gishi u nan mo ne ga. Kape lu. Wiki me ikônough ne ken ian ga ga. Hey he. Ken ishe a doo. Mo kpam nenge kuma tor ken ishe ze. U nam u ko kpor a ko shi mindi u nam ugen ga ga. Hey he. Tuna tsôron ko na ku a ityô ga ga. Ga cii. Ka sha me. Me tôô u wanger ga. Tôô u wanger ga. Me gba nan u vesen mo Kuru Kpashi ga. U kure mi môm ga. Kape lu vough je la. Sha me. U Kuru Kpashi ga. Kuru Kpashi a kôrose. A torom ne u ne. Kwa ve. Wa lu wa doo yi ve je. Yô, yamba duku. Ne ne ungwa ga? Orgogolo a hemen ikpelaior ne nena? Ka kwagh u cie mo iyol je la. Mama man tsa ka mer iyange m ungwa mer, ka Gbatse lu ôron kwagh u tor ne veren ishigh sha na yô ga. Kaa i Gbatse yen ica, i Gbatse yan va hunde je. Ve kera fatyô u nengen or jighilii ugen u vea na nan tor ga. Anmgbian u a ve limen a ikpape, wende saa ka a ve limen, u ka a ma gogolo, a gba a lu he gbenda ne, i kaa wende tôô tor i na un, a hemen tar u Mbadoko ye. Man tar wase ne a ngu yemen hana sha una? Tôô, a za hana tsa se nengen ga. Orgogolo a hemen tor se nenge. Nenge wan u anmgbianev ne se ka tor wase ne ga. Ne cii, ne lumun a na ga? Vough kôkô. Mo kpa m lumun a tor. Anmgbian. Kuru Kpashi. Tor u va nem ne. Ka u kpe u gema zwa gen ga ga. Hey. Kuru Kpashi, me gema zwa gen ga. M ngu kimbir pinen. Me kpe u gema zwa gen ga ga. Kuru Kpashi. Kwagh u kwase na, ka u kaa sule. Nahan pe kwase a kum shin iyol a ne la kera u sule me ishigh ne kpela ga. Kwase wam ipa kpa ipa pev. Kera mo u gbere nem je m ne u ne se ya. Ka ungwa sha dedoo ne. Dedoo ga. Munga. Ka ka nyô. Ti ngohol tor. Ayuu, Patihon, Patihon, inum ewe. Oh, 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 kana ngua. Patihon, aye, Patihon. Nenge sha ihundu ki Gbatse ne er ki eren nan a hingen ne. Tsô da ihundu ki la, ma ki eren mo la ki eren ga. Ki lu mo dôr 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 nahan. Ma ki lu geng, ma lu eren geng geng geng. Ma we tswam, ma lu eren tswam a ior la yô. U ngu nengen nahan la ga? U ôr kwagh. Pe m lu nengen je la. Nahan Focus ye kpa. Ôron iyenge ne ishe, ishe nenge kama va ande lu. Ka mimi. Sida seer icigh kira. Ka bo. Iwan ikpape una fa ga yô. Ei, ngun seeren wan ikpape ku ne kera fa ga. Seeren ngun ne kera fa ga. Ka una soo er ga. Ngun kwagh u ngen a kwagh ne kera ngu ga, ungwa ga ityô dang. Kape i lu je la. Ka wan ikpape ve soo ye. Anmgbian ka nan a ngurum u mgbegha. Nahan ikpape ka un a ngurum ne ga, nahan se mgbegha ga ze. Shi ka nahan ga. Kape lu je la ga. Shi ôron gbem ga. I kure kure je, i kure kure. Shi ker shighe. Kure kure je. Shi ker ian. Kure kure je. Ka tugh, se za a lu tugh. A lu tugh, se za a lu tugh. Iwavi, mm, himbe yan ga. Mm, himbe yan ka kper tsaa. Ungwan ga. Ya ga. Ya himba yang i tsaa ga. Dem kwa wura, u yang ga nana kpe. Ya himba yang i tsaa ga. Ka kpe lo. Ne nyave, ne nam tor wam. Nam tor wam, hen kpe na hen nyian ga me de ne ga. Ne ne sa, ne nam tor wam nyian, hen kpe na hen ga me de ne ga. Sa ne nam tor wam ga me de ne ga. Sa, me sa ne nam tor wam ga me de ne ga. Sa ne nam tor wam. De wuan mo ga, de wuan mo ga, de wuan mo ga. Aôndo a ver tor, Aôndo a ver tor, ka mo ga. Ka mo ga, ka ior wam ve. Ka mo ga, ka mo ga, ka ôngôô, ka ôngôô ve ndi di no tor ge, ka mo ga. Ka mo ga. Ôra ve tor. Ka ôngôô, ka ôngôô taper. Ne kpa ne de ga. Gba tse hon, gba tse hon inum ewe. Oh, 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 kana. Me la tsô de, m soo za van. M soo u ganden wam a gera sange. Ka ne mba ha ijiir nena? Ijiir doo yum, kwagh er se ha ijiir ga. Doo. Saa ne kpa kwagh er ga ga. Ee, ka ihundu ki Gbatse la tsô. Ki taver ayange ne je zua ga. Man m kaa a wou hen mo heen, va maa iember ken ishima. Me tindi u loho sha ior mba kwase na. Ka angev gba yô, a va kua ingôu na, a yem a mi. Nyen kpa Gbatse gbe ijoon yô, ngu haan ato. Sa, me saan ne nam tor wam, ka me de ne ga. Saan ne nam tor wam. Saan ne nam tor wam, me gbe na nyian, ka m ngu de ne ga. Saan ne nam tor wam. Saan ne nam tor wam. Ne kpa, ne kpa ne de ga. Ne kpa ne de ga. Me ne kpa ne de ga. Ne kpa ne de ga. Saan ne nam tor wam. Saan ne nam tor wam. Ka we. Ne kpa ne de ga. Ka we je. Ka we. Saan, saan ne nam tor wam. Saan ne nam tor wam. Saan ne nam tor wam. Wam ga. Zaki. Zaki. Ka wan ngô kpa. Zaki ga. Zaki ga nyi? Zaki. Wan, ka we je. Man hii sha uter asev la je, i venda ku sende hen tse ne. Nahan ka u ku sende u a va er ga, ka un keng a va kua ingô na a yem a mi. Wan kpe u kaa er: Orfe gudu a ga. Ve lu je la. Nahan m kaa a we, kape ve me yem ve ne. U za a kaa koo, ôron taver man loho ne. M sugh. M sugh ganden, wan. M sugh. Mo kpa m kar za haa kwagh wam ityô zua, m lu hiden, maa m kaa me maa yôôso a we ye. Ka a wou nahan doo kpishi. Mo me yem ve kpa. M sugh. M hide m nyôr sha ya. Za dedoo. Ka toho tseegh. Ua tile u iyol. Bem, bem. Nyôr sha ya. Ka we. Ka we a ve le ma. U soo uma wo ya. Mo ha jone kin kra. Mo, mo ha jone kin kra. Mo. Mo, mo. Ka we. Mo ha jone kin kra. Mo. Ka tu Gbatse. Ka we. Ka we. Gbolo nya Chivito. Chivito, Chivito. Zaki. Kpa ihandu, kpa ne andu. Eh, ka tem, ka tem. Kpa ne andu. Ihandu. Wan ikpa pe. Hey. M va er we nahan. Me nahan m va ya ve je? Wana. Mo cii we ishima. Angu mbu gba se man ngu been ve la. Kpa ve de duma sha mo. We kôr u wou. Nan nam u wam, mo kpa m za nôngo a mi. Yô, ka sha mi ga? Ka sha mi kpôô. Mo sha. Nyi ka kpe. Ko je gba ôron kwagh gema sha mi mo ngu ga. Doo, time se ishe. Na se se yem. Je gba mo sha, se yem. Je gba mo sha, se yem. Yem ngu sha yem. Mo se yem ne. Va yem o, yem. Mo se yem ne. Mo ne. Mo ne, mo ne. Mo se yem ne. Mo ne. Mo ne. Kwagh ne, a kar a yem hana? A kar a yem hana? Se lu a saa ga la ngu lun yôôn saa ve, un saa ve, hegen va saan mimi yô, a huan ving ve ga. Shi yôôso. Kwagh ne, se lu a saa ga la, a kar a yem hana? Lu saa ga la yem hana, zwa deve deve, un saa ve, un saa ve. Hegen va saan mimi cii yô, kera ngu ôron kwagh ga. Ka kwagh ga. Kpa kpa, se lu a saa ga a lu yem hana, zwa deve deve, un saa ve, un saa ve. Saan hegen yô, kera shi yôôn un saa ve ga. Ka kwagh ga. Aye Gbatse ngôm. Va dem we tsô. Wan ikpa pe yange kaa ye. Mo ka mo tum ha ikônough ki torough kin ye. Er nan ve yom venda ga? Er nan ve ngu yom venda ga? Ka sha yem mo. Bo yo nya ye. Oya wan, ka nyi a lu we? Ka nyi a lu we u fatyô u lamen ga? M cia wam. Mnyam, kure shi mnyam cien, mnyam cien doo ga. Gbatse, mnyam cien, ya Gbatse, Gbatse zendam. A gwa iyol i tswam, we ishôm ke we, we dagi. We da, a haa gbenda va ken ijime, a zendam, m yevese, m yevese tsa zan zan, icôr na nam ga yô, m za huu sha kwagh, m guusu inya. Gbatse er una wuam keng keng, m zamber, me kua ngôm Gbatse, va de mo tsô. Her la kpa Gbatse rumun ga. I gande yô, m kaa a na mer, mbayev asev mba cuku, vea kuma u m undu ve icôghol ga. Her la kpa Gbatse ungwa ga, Gbatse rumun u den mo ga. Gbatse maa kenden dagi, kumam sha vanger ngee, kumam ka sha zwa ishima hen jighjigh. Gbatse maa kenden ishôm, una mase paven mo ityough hen, maa u kpoghol mo, m lu hen mnder, mnyam ma shon u je la. Kape ma ciem yô la. Ka sha mi. Kper se mbu a yô, ôr a ikpapegh. Vea nôô tor ne lu sha ishima ve ga yô, ve ngohol tor ve. Ka mbayev av mba cuku cuku, vea kuma u m undu ve icôghol ga, vea kuma u lun icôghol i ter ga. Nahan kper se mbu a yô, ôr a ikpapegh, ngohol tor ve. Mo m er ne. Sha mi. Nahan se yav, kper se mbu a. Kape aika i ande, kane ande, i ande, kane ande, i ande, kane ande, kape